Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, yu e kai Wiki. A sama di e du a programa ya na Robbie Dadu Amain. Fosi u bigin, u e sende ala wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba. Sowel den Ingii baala tu, anga den kabiten, anga ala. Ede kabiten, basiya, kabiten, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. A so u e sende wan odi go pala te go doo. Ala den sama di e aliki, den di de a buitenland, u e kisi reactie vanuit Australië tu. Nono, a programa ya, na beina na hii goontapu e aliki en, bika efu sama di de a Sina e sende odi gi i, da luku pe te Sina de no. Tide fa u de ya, na taa dei a Sina kaba, faawe. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina, pala te go doo, a nái kaba. Nono, solanga libi de, a ná o kaba. Den sama di siki de anga suwa buulu, den mu opo kon taampu a den futu baka. A buulu mu suwa, ne a o suwa ya. Ma go a dataa, suku den busi deesi fu yeepi mu de. Ala den bun yeepi. Gadu o langa wan ana gi yu. Arkiman, ala den, leti enke fa u be taki, i fende wan bun, i fende wan uman, i fende wan man, i fende wan nyan. Oo, gaan poolo. Bika ná ala man, ná ala uman man fende man. Aluwasi bepaalde uman fa den abi koloku, fosi i denki den towe disi, den teke taawan, den towe disi, den teke, ná ala sama abi a koloku de. Dus te i fende wan booko futu wan fi yu, ma ná anga en. Arkiman, u o go aliki wan poku, diingi wan mofu wataa, da u kon a i baka. Ma u begi yu, u hali bangi kon poti sidon, fu na wan sani i be e du. Teke den yuu di e kon, meke u go aliki sama. San mi abi fu tyai kon miti wi. Ná san mi sabi moo wi. Nono. Ma na wi yeepi, wi e yeepi useefi. Alikiman, te mi kon ya, da mi taigi i taki, te yu o taki wan sani, fa yu e taki en, on ten yu e taki en, en pe i taki en. Da ná soso mi e kon da mi taki wan sani. Na a so a de. Alikiman, son sani yu e du ya, yu e du wan sani tide, kande yu e denki a wan lawlaw sani. Nei, ma a sani di i du de, a sa du wan gaan sani gi goontapu, a sa tyai dede, a sa tyai libi, a sa tyai omen problem. Alikiman, a neti fu 21 go miti 22 juli 1986, goontapu seke, Saanan seke. San di u á be sabi, u yee taki sama val Stolkertsijver aan, teke kisi suudati, tyai gwe. Ala sama be e bali san pasa, san pasa. Te i kon fusutan taki na Jungle Commando onder leider fu papa Brunswijk be kisi den suudati de. Fosi u go moo faawe, i mu sabi taki a ten de papa Brunswijk be de suudati, en na number one fu den lijfwacht fu Bouta. Sende go a Cuba go teke training, daai kon baka. I mu sabi taki na suudati. En suudati, alwasi fa a nyoni, alwasi fa a bigi, suudati tan suudati. Daarom, te yu o taki, da u e kon miti a sani baka taki, sama yu e taki, fa yu e taki en. A sani di tyai a sani ya, mi á sabi. Ma u mus luku wan dei da u akisi en san papa Bhagwandas be taigi a baya ya, fu di ai opo fi en leti, fu di ai go suku en leti. A dati meke u e taigi yu taki ala den gaaman, ala den kabiten, ala den basiya, te yu o kuutu, a sama di abi en leti, gi en mi en leti. Alwasi fa a nyoni, alwasi fa a tan, alwasi fa a pina, alwasi fa a ná a moni, gi en leti. Bika efi yu á kuutu anga leti, a sani e tyai wan bigi problem. Alikiman, na a moment dati, 22 juli 1986, e markeer a bigin fu a Binnenlandse Oorlog. Oorlog a Saanan, suudati anga Jungle Commando. Sani di u á be sabi, omen sama dede, omen sama lasi libi. Zowel na suudati se, na a se fu binnenland tu. Jungle Commando. Saanan vernietig. Da te u e taki, da ná wan liba wawan, na Saamaka, na Pokigoon, na ala se, na binnenland, na foto, be tyai a hebi ya. Enke fa mi be taigi u kaba, ala wi ya sabi sama di lasi, ala tu se, fu na suudati, efu na Jungle Commando, libisama tan libisama. Alikiman, san u wani piki wi, u wani taigi wi, mi e kon baka da mi e taki en namo san tyai so. 1980, a leti enke fa den minister, a president fosi, minister-president, be kai den suudati padvinder. Te wan sama abi en leti, gi en mi en leti. Binnenlandse Oorlog bigin. Alikiman, ala wi de ya sabi fa a dati de. Kotika liba vernietig. Ala liba, Saamaka liba vernietig. Daarom meke wi fa u de ya a bun, bika Patamaka, somen fu u á sabi en. Alikiman, Patamaka, somen fu u ná o sabi en moo. Omen sama be e fende wooko de, omen sani be e daai de. Daarom meke fa wi de ya, u mu luku, da u akisi useefi san a feti ya tyai gi wi. Alikiman, ala feti abi voordeel anga nadeel. Son leisi buulu mu lon fu wi sabi taki a sani de no bun. Buulu mu lon fu wi di fika a baka sa fende wini. Alikiman, a so buulu e lon, ai lon go, sama e lasi den libi. Te enke 29 november 1986, Moiwana, omen sama dede. Daarom, te mi kon taki ya, u nái luku leti. Sama abi leti, anga sama ná abi leti. Ma te i e rei go a Albina, luku go, efu na foto se i komoto, luku go a kukutu ana se. Efu na Albina i komoto, luku go a leti se ana de, te i doo Moiwana, wan monument meke de. A monument de, i mu luku en anga tu ain. I mu luku en taki omen sama dede didon de, di i de e denki, uman anga pikin, beewan. Alikiman, i mu denki da i sidon, a ná wan fu u wani dede, ma da i e si dede, pe dede kon a yu, i de ai anga ai anga dede. Alikiman, mi di sidon ya, mi sabi, mi de ai anga ai anga dede, ma toku mi pasa. Da den sama dede, ai anga ai anga dede, wan mamanten di i opo, di i be denki taki noiti sowan sani be o kon miti yu, noiti, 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 a ini i libi. Ya sabi en, ya deemi, ya siibi deemi en fu kon miti yu. Yonkuu, beewan, ala dede. Da i e kon, da i e luku, kande i taigi, begi a sama de taki ná kii mi, mi e begi. Taawan na pokigoon, ala pokigoon boon, futu boon. Taawan na taampu taampu den sutu en kii. Taawan taigi en uman taki ai go a onti, noiti moo a kon, noiti moo a si en moo. A á fende kans fu teke afscheid fi en. A á fende kans fu a lobiwan fi en fu a gi en wan laatste bosi. Te u e gwe a Moiwana, u luku a monument de. Luku anga tu ain enke fa mi be taigi i. Denki, sabi a ini i ati taki omen sama dede, na a maiki den poti de. Ma a taawan, u mu sabi taki noiti, noiti, noiti moo a sani ya mu kon pasa a Saanan. Alikiman, te ya miti en, te ya meke en mee. Mi á go na a feti, ma u meke en mee a foto ya, u be abi a effect. Sama fi i e gwe, a á kon moo. Wataa, faya, ala sani, stroom ná e de. Patamaka di u be abi, somen sama be e fende wan beele, boon. Suralco vernietigd. Somen sani ya, fa u be sabi Koti Kaliba, ya o si en so moo. Fa i be sabi bepaalde peesi fu Saamaka, i ná o fende en moo. Somen wan lasi den libi. Ma den libi di lasi, da te u sidon, da u mu denki taki efu wan wini kon, meke u ala fende a wini. A i ná, taawan á teke goni go feti. Somen wan fu u ya ná go feti a feti. Ma sikoo booko, sikoo boon, sama lasi, waarde lasi, bedrijf lasi, pikin lasi, uman lasi, man lasi. En na a lasi di u lasi de, u mu sabi taki, alwasi yu no feti, na ten na a suku tyai kon. Somen wan fu den di didon a Moiwana, den ná den suku en, ma da suku tyai kon. A go miti den. Somen wan fu wi, mi e taki en namo, di e wei yasi, di abi en bun tide, na a feti de puu bun. A feti de gudu omen sama. A feti de meke omen sama gudu. A feti de o meke omen sama pina. A feti de meke omen buulu lon. Ma leti enke fa mi be taigi i, son leisi na buulu mu lon fu kondee daai bun. Denki na Amerika, denki a oorlog. A burgeroorlog na Amerika Kondee. Ma alikiman, san u mu sabi fu burgeroorlog, noiti burgeroorlog e kaba. De facto, de jure. De facto kande a o kaba, ma de jure noiti. Omdat yu o denki en, te i sidon i musu denki a sikiifi poti de. Taki sowan ten, sowan yali, Binnenlandse Oorlog be de. A ná o kaba. A de a ondoo de. Son leisi yu o kuutu taki na yu meke mi sama dede. Na yu o kuutu, alwasi ya taki en, a de a ini i ati taki na yu o suku tyai kon. Ma a suku di u suku tyai kon de, meke den sama di dede gwe, taawan lasi omen osu. Meke den dede fu den no de soso. Meke den dede fu den no de soso. Meke den dede fu den di den dede. Somen wan fu den á be wani dede. Den begi taki ná kii mi baa, ma toku den buulu be mu lon. Den buulu di lon de, efu u e nyan wan nyan tide, meke a de taki na ala u e nyan. Yu á go a feti, somen wan fu u á go a feti, ma u lasi sama, u lasi kondee, u lasi bedrijf, u lasi gudu fu a kondee. Meke a de taki, meke ala u nyan a nyan. Meke a de taki, ala wi abi profijt fi en. Bika den sama di lasi de, u no man fende den moo. Lasi tan lasi. A dati meke somen sama fa u de ya, mi e taki en namo. Gaaman o, basiya o, kabiten o, te wan sama kon a ini ya anga en kuutu, anga a taki, gi en leti. Somen sama ná taa sani a wani. Somen feti, kondee, oorlog e feti ya, na yu á leti. I abi leti baa, ne en koo sani. Ma fa sama kon anga yu anga a taki fi en, di i si te i taki a leti, da i si taki yu e banda en. So a Binnenlandse Oorlog á be abi fu de. Ma di a papa Brunswijk go suku san a verdien, san en leti di a be abi. Meke a taigi u san Bakuandasi be taigi en. Mi sabi, mi yee, ma mi ná o taki ya. Wan dei mi howpu a kon da a taigi u san a be taigi en, fu di a be go suku en leti. En te a be fende a leti fi en, kande a sani ya á be de. Omdat te yu du, da kande ogii be e suku wan sani de kaba, a leti enke te kunu nái kon zomaar. Te den e bali a sani ya, yee, dan a kunu o si taki a sama de mi sa gebruik en. A soseefi di papa Brunswijk opo fu feti en feti, ne den doose kondee kon, ne den taki u o yeepi. Bika den be wani du sani langa ten, da na yu den e gebruik, na yu den e misbruik. I si. Ma efu a sama di pe a be e go suku en leti be gi en leti, kande a á be o kon so faawe. Gaaman o, kabiten o, basiya o, te wan sama kon a yu kon fu kon suku en leti, gi en mi en leti. Omdat te i gi en mi en leti, da a ná o opo fu go du taa taa sama, a ná o teke leti a ini en eigi ana. Te i taigi en taki kaba o, i si fa u e bali ya, na leti i ná abi ye, ma yu abi leti, ma fika, da a o fika. Somen sama e wooko a bedrijf ya, i si ai tan a ini a wooko peesi, ná a moni bigi so, ma na a waardering di ai kisi, na a lesipeki di ai kisi. Lesipeki, sama i mu lesipeki. Gi kownu san kownu mu abi, ma gi basiya san basiya mu abi, ma gi a foluku tu san a foluku abi. Da te i kuutu so, te i wooko so, da wo kon. Te u wooko so, da wo kon, da wo bereik wan sani. Pe u sa taki ai baa, a disi u be wani. Ma ete wan leisi, buulu lon. Buulu lon, buulu kai na ala se. Somen sama lasi en mma, somen sama lasi en dda, somen sama lasi en pikin. Ma te wan nyan kon, meke wi nyan mi en, bika alwasi mi á teke goni be feti, ma mi lasi. Meke u ala nyan sama, en meke u lesipeki useefi. Arkiman, da te u luku, da ai sali tide. Ondanks son momenti e kon pe u mu baasa useefi, da i si taki a moo erg. Arkiman, san na a probleem fu wi enke busikondee? Arkiman, son leisi, so yu e yee akisi, a yee foisi ya. Yu e yee foisi ya, da yu e akisi iseefi taki, hei, efu na so u mu go anga useefi enke libisama. Alas, arkiman, libisama, te go taki wi enke busikondee sama syatu wi. Da te yu e arki, da yu e taki mbaa. Efu na disi den gaansama fu u be feti. Efu na disi den gaansama fu u be sende u go a sikoo fu go leli. Arkiman, u e leli te da u kon don. U e leli te da u kon don, da a geesi den sama di á go a sikoo piimisi fu u koni moo wi. Mi be taki kaba. Leli nái puu don. Leli nái puu don. Arkiman, san wi mu du, a leli di u leli, u no mu teke en fu pina busikondee. A leli di u leli, u no mu teke en taki u hei moo den. A leli di u leli, i no mu teke en taki i betee moo a taawan. Want yu di de minister de, yu di de president de, yu di de vicepresident, na sama stem poti yu. Ná i famii wawan poti yu, fi i famii wawan yu á be o doo. Taa sama poti enseefi a lijst anga 300 sama. We, 600 sama i mu fende, da i fende wan zetel, fi i fende 300 sama. Kande ná ala i famii seefi stem gi i. I si? Ma na don dati taa sama yeepi yu meke i doo de. Arkiman, makiti, minister, posi ofu san den e sei, ná sikoo yu e go leli en. Na a foluku e poti yu de. Na a foluku di yu e si de, di ná abi vrouw de, di ná abi wini gi yu ain ain. A gaansama de di i ná a lesipeki fi en. A pikinenge, mi e taki pikinenge, a yonku boi de, di i ná e waardeer, ne en stem poti i de. Ná anga i moni i bai en, i kan abi moni 1000. Ma fu sama á stem gi yu, ya o doo. A daarom, meke u opo tide, da u denki wi posisi. Meke u opo tide, da u sabi taki ala u na libisama. Yu abi moni, yu abi disi, ma te i dede ya e gwe anga en. Efu i wawan de a ini wan kamba, efu i anga tu sama de ape, efu i anga i moni wawan de a ini wan kamba, ne i kai fadon, a moni no man yeepi yu. Na sama mu kon fu teke a moni de fu du sani gi yu. Te i poti ana a i bee tapu, aluwasi i abi omen moni, a moni de no man opo yeepi yu, na sama mu teke a moni fu gebruik fu yeepi yu, yu abi sama fanowdu. Daarom meke fa mi e taki ya, taawan e taki, na fu mi wawan sa libi. Noiti. Sama yu e meke modo gi? Efu sama á de a goontapu, ne i wawan abi ala den wagi, ala den helikopter anga den plane, fa yu o man feemi en? Sama yu e wei moi koosi gi? Sama yu e poolo gi? Saide yu e poti sumee switi? Omdat yu á mu go sumee gi taa sama. Yu e wasi i mofu, omdat i mofu á mu tingi gi taa sama. Ma fu na i wawan be mu libi, da i be o libi enke fa i wani. Fu na i wawan be mu libi, da i be o libi enke fa yu e denki. Ma a di na yu e holi rekening anga libisama. Dus a fu useefi ede meke u de ya. A fu useefi ede meke u de ya. Daarom, yu abi a taawan fanowdu. Aluwasi fa a pina, aluwasi fa a pooti, aluwasi fa a takuu, yu abi en fanowdu. Daarom meke u lesipeki useefi. Arkiman, meke u lesipeki wiseefi. Son leisi u e taigi taa sama sani ya te u gaansama e daai a ini en geebi. Fu san i taigi a taawan? Fu san i taigi a taawan? I si? Meke sama nyan no ati yu. Meke sama nyan no ati yu. I si? Somen sama na giili den giili. Somen sama yu abi giili anga fufuu, anga lobi nyan sani. Bepaalde sama, a lobi nyan sani. Ai go kisi a sani fi en, fu na onti a onti, a kii en meti, en wawan nyan en. Aluwasi a á gi yu, ma den sama de nái kon suku du fi yu, ai go suku du fu den. Na giili sama. Giili sama, a te yu fende fi yu, da a wani, ma te a fende fi en, a nái gi. Ma fa sama go suku en sani, ne en wawan nyan en. A bai wan sani, en wawan nyan en. Ma di a abi fi yu, a kon begi fi yu, a kon begi. Ná giili, na fufuu sama. Na giili sama. Na suku fi enseefi. I si? Dus son sama we taki giili ya, wai, gebruik a woord bun. A sama sa giili. Nei, giili. A te mi wani du fi i. Ma te mi abi du fu mi, mi ái paati anga sama. Ma den sama di sani, na lobi nyan sani. Daarom meke ai suku fi en. Alikiman, meke u daai ana. Alikiman, verkiezing kaba. Stem kaba. Ma a geesi taki a no stem, a no propaganda e meke. A geesi taki a no busikondee e meke propaganda. Mi no man fusutan. Mi no man fusutan san na a probleem di u abi. Mi no man fusutan san na a probleem di u abi anga useefi. Mi no man fusutan san na a lesipeki di u no man lesipeki useefi. Alikiman, son leisi u e gi sama a fowtu. Ma meke u taampu go a fesi a sipikii, da i luku iseefi. Alikiman, bepaalde sani u e taki pe pikinengee de. Wan bepaalde sani u e lei. Bepaalde sani u e du. A pikin e si taki san mi mma e du, san mi ppa e du. I ná a lesipeki fu taa sama. Alikiman, te i luku, da a geesi taki a baaka buba sani, u wawan de a ini a kondee ya. A geesi a u wawan abi probleem. A geesi a u wawan abi Facebook. A geesi a u wawan abi telefon. Baya, ya yee disi no, baya, ya yee dati no. In plaats fi i opo, da i go seeka yu osu, suku sani gi den pikin fi i fu nyan. I si? Suku sani gi den pikin fi i fu nyan. Suku sani gi i man fu nyan. Seeka i man, seeka yu osu, seeka yu sani, luku yu eigi toli. Nei, a du fu a taawan yu o luku. A du fu a taawan i de bezig e luku. Toli we yu e luku du fu a sama, a taawan, ai kon vooruit, yu e go achteruit. Mamanten sani á de fi i nyan. Mamanten sani, poti tiki futu weti fan. I si? Wasi ná wasi mofu, ma yu e taki sama sani. I de a Facebook fu mamanten fu te a bakadina. A geesi taki bepaalde sani na u de fende enki. Alikiman, meke wi opo. Da u luku fa u mu tyai useefi kon a fesi. Meke u opo da u luku u eigi libi. U fika sama libi, u fika a taawan libi, u e tongo nyon a ini sama libi. I si? Efu a sama kon fu a yu, vertrouw yu, taigi yu wan sani, fika en de. Ma nei, a geesi a no u e meke popokanda, u e kosi, u e ligei, u e du dati, u e du so, u e ligei, u e panya. Oho! Meke u bali kaba. Efu a pikin fi yu e du wan sani, a nái du bun, meke u bali kaba. Alikiman, a no kan de so taki mamanten te anga bakadina yu á sabi pe i pikin de. Mi e taki en namo. Pe i meisje de, nownow fa i sidon ya, da i luku pe a pikin fi i de. Pe i boi de. Want u e denki a meisje wawan, pe den boi fu u de. I si? Yu abi pikin nownow, alikiman, daarom meke mi e taigi wi. Yu abi bepaalde mama e sidon e luku seksfilm anga en pikin. Da te a pikin fu 8 yali e waka e suku e du dati, da yu akisi taki fa a kon. A san a si yu e du. Ala dei yu e tyai wan taa man go na a pikin tapu. Wan kon kosi mi, mi á taki yu, i no mu teke i man ye. Ma doo a doose, i no kan, binnen 1 yali i no kan tyai dii verschillende man go a den pikin tapu. Doo a doose. Te i si enke i kisi wan vaste libi, da i tyai en kon a ini yu osu. Ma te yu tyai kon a ini yu osu tu, i mu luku, daarom mi e begi den ppa. Efu yu anga a uman no de moo, yeepi en anga den pikin, yeepi en anga vooral den meisjes, yeepi en anga den boi, mi á mu taki meisjes, yeepi en anga den pikin. Zowel uman anga man. Omdat efu a pikin abi wan sani fanowdu, ne a mma e naki hebi, ne a mma no man gi en mi en. Nownow a verleiding bigi, a pikin o go suku a doose. En te a o go suku a doose, den boi fu nownow, mi á e taki boi, den manengee fu nownow, i si, na aka. Na aka. Fosi i denki den koti i neki. U no man voorkomen, ma u kan verminderen. Wi enke ppa, meke u teke u peesi. U verantwoord di u abi. Meke u teke u verantwoord. U no meke towe wawan. U no meke fuu famii buku wawan. Nee. En bepaalde vrouw, mi e begi wi. Efu i go libi anga man, ne a abi pikin, gi a man ruimte meke a solugu en pikin. Gi a man ruimte meke a solugu en pikin. Nee, disi, dati. Ala zomaar sani yu e du. A vernietig yu e vernietig den pikin. Den fika meke a dda solugu, want i no man onthou a pikin fi en dda. Di i si a pikin bigi, a o go suku en ppa. Dus san u mu du, meke u kon overeen, da u taki, da ala u tu. Mi á betee moo, ma na manengee, a so u e taki. I si? Na a uman wawan mu de anga den pikin e forceer. Yeepi en tu. Yu abi bepaalde manengee, alwasi fa a frow wooko taanga, kon a osu, want bepaalde manengee, te seefi a á sabi wan. A frow e komoto anga en weli, da yu o sidon langa futu. Kande i futu, i weti tiki futu faan. Da na ape yu o sidon fu a frow mu komoto kon fu boli fi yu nyan. Yu á o yeepi du wan sani. A frow mu wasi koosi, a mu du disi, a mu luku pikin, da te neti, da ye kusu, kusu, kusu. Ye go suku lekker. A frow weli. A weli. Yeepi en anga den pikin. Yeepi en. Bepaalde manengee, te a frow siki, kande a abi yeepi fanowdu, ai feele fu go oli a frow ondoo buuku, ma te a go a sitaati, anga ede ai puu en. A frow fi i osu ondoo buuku, ye feele fu oli. Ma a du fu sitaati, anga ede ye puu en ondoo buuku. Anga ede. Ma a du fi i a osu, ya yeepi. I si, want i geweldig. Meke u gi wan bijdrage. I si, te a frow e wooko, nownow ala tu sama e wooko nownow. Te a de boli, i ná a fu sidon wakti en fu a kon, fu ne en mu kon boli fi i mu fende ete. Da te i kaba, da na den moo bun pisi ye verwakti ete. En den mma, no go teke wan man, vooral i abi a gaangaan meisje. No go teke wan man zomaar tyai kon a ini yu osu. A o suku, a o nyan harde kip. Bakadati a o suku sakta. A o suku safu meti, mals meti. Dus fosi i go teke wan man tyai kon a ini en pikin fi yu, sabi san ye du. Son leisi, enke a tan anda wantu ten, te i si en luku, da ye go ne en. A ná a fu kon tan anga i. Bika wan bunbun manengee o abi en osu tu. Efu wan man e feti nomo nomo fu kon tan anga i osu di i meke, da i mu taki, sama na a man ya? Mi be taigi u taki sa, somen manengee a peesi den e suku fu tan. Tyeki en luku. Mi á taki u á mu teke, ma tyeki en luku. En vooral den gaansama di e go teke yonku boi. Mi á mu taki ya mu teke yonku boi. Mi á mu taki ya mu teke yonku boi. Ma i mu tan fu teke kuguu. A now yo gwe bali taki o, mi futu, mi ede, mi baka, mi dyonku. Nee, na a yonku boi. A yonku boi i wani tu. I si? Mi á taki ya mu teke fu koli gi en anga mi taki mi á mu teke yonku boi. U sa teke yonku boi, ma na a gevolg, ne mi e taigi u. Da ala teiti son leisi. Ala teiti i bedi e sumee shilling oil, want i mu e hali baka, i mu e hali futu, i mu e hali dyonku. Bika a yonku boi e poti en go a tapu. Meke u luku san u e du. U go aliki wan poku, diingi wan mofu wataa, da u kon a i baka. Arkiman, son leisi yu e sidon, da yu o akisi yuseefi taki, saide na mi? Saide na anga mi a mu e pasa? Arkiman, a akisi de, na ala den bun yeepi sabi en. Na ala den bun Gadu sabi en. Arkiman, fa u de ya nownow, u sidon, u abi freide, u abi piisii. Ma arkiman, i mu e opo a mamanten, da na anga bom yu e opo. Arkiman, da yu e taki taki, a de faawe fu mi, ma so faawe a á de. Arkiman, te i luku telefisi, da yu e luku san Israel anga den Palestijnen. Da yu o taki san u e taki. Ma arkiman, na libisama. Di Hitler kii den Joden, kii pasa 1 miliyun. Goontapu bali te enke now, goontapu e bali fu a sani de ede. Bika den kii den Joden. A bun, den kii den. Arkiman, ma luku san e pasa na Palestina nownow, na Israel. Den sama e go suku nyanyan, yu e koli den kon, da yu e kii den. Moord. Ma san goontapu e taki? Arkiman, san goontapu e taki? San goontapu e taki? Da luku Israel san ai du, da luku san Amerika. Da luku san ai du anga Kuba. Kuba nái kii sama. Ma fu di Kuba taki te enke now a sani de mi á wani en moo, a omen yali kaba embargo te Kuba e booko. Venezuela na a sem. Ma luku san e pasa a Palestina. Luku san Israel e du anga den Palestijnen. Ala sama mofu lagi, taki even. Efu den kondee ya be wani, efu Amerika anga den taa kondee be wani, a oorlog ya be tapu langa ten. Ma te i go a ini a buku, da na tu baala e feti. Tu baala. Nakomelingen van Ismaël anga a taa pikin fu Abraham. Arkiman, ma efu i taki yu na Gadu foluku, ala sama Gadu na libi. Efu i taki yu na Gadu foluku, en na tu baala pikin, arkiman, a sali fu goontapu. En den sani ya u mu sidon da u denki, dan fa den sama tyai a bosikopu kon miti wi. Wan sama be taki, Afiikan be abi doti. Di den Afiikan, den tyai a Beibel kon. Di den e gwe, di Afiikan abi a Beibel, den sama di tyai a Beibel kon abi a doti. Arkiman, u mu luku useefi kon u denki low kisi baa. Da den taa sama, den Palestijnen di den e kii de, da sama nái si, goontapu nái si, Gadu nái si. Mi á e beoordeel Gadu, ye. Ma na fa den sama e tyai en kon miti wi. Bika Gadu na ala sani a abi, ala koni a abi. Ma mi denki somen sama e lei gi Gadu. Arkiman, den man e kii den man letterlijk, kande wan dei na kande 100 zoveel sama di den kii. Da te den wan pikin cocaïne sani de e yee, da na omen yali sitaafu. Wan pikin cocaïne sani Holland, arkiman, anga sowtu kondee moni Holland bow en kondee? Sama na a moo bigi, middelen levert di den e meke cocaïne? Sama den e meke a goni? Kalashnikov. A gaan langa goni di den e moo gebruik. A wan Rus fende en uit. Ne den kai en namo, ne Kalashnikov fende en. A goni de. Sama e meke a goni u e kii sama? Ná pooti kondee, ná baakaman, na wetiman e meke goni e kii sama. Da te i komoto, da yu o kon leg mi uit. Palestine, Israëlieten na Gadu volk. Kon u de, kon u poti faaka a ini keliki a ini Israel, ye. Dati wani taki na Gadu yu e verheerlijk a kondee, a Israel. Ma na omen leisi Gadu sitaafu Israel fu den sani di ai du? Ma luku san den e du nownow anga den Palestijnen. I mu opo a ini bom. Nyanyan di yu e go suku, da i mu dede. Kondee koo pii. Kondee koo pii. Da te wan pikin sama bali, te i ná abi belang na a kondee de, da na moord en, faya anga moord. Te i ná abi belang. Te i ná abi belang na a kondee de. Da yu o taki san mi e taki. Omdat fu leti no de, na ape ai bigin. Want na a seefi sani de yu o kon verkondig gi mi taki Israel na Gadu volk. Dus u beskerm Israel. Efu na den Israëlieten den be e kii so, kande goontapu be boon. Ma den Palestijnen ná libisama. Nee. Ná libisama. Den ná libisama, den ná a leti. Den mu dede. Soseefi tu, da u mu hali en kon miti wi. Omen leti u abi? I leti, na i mu feti fi i leti. Mi lei en fu koso, i leti, na i mu feti fi i leti. Di den gaansama fu u lowe go a busi, ná anga Beibel den lowe. Ná anga Beibel den lowe. Na anga a koni di den be abi, di Gadu gi den, da yu o taki na Gadu, di Gadu gi den. Anga en den lowe go a busi. Ne den tyai u gwe baka den sula, Mama Pansa tyai alisi a ede. Den man meke boto anga udu buba, te yu á susu, yu abaa liba. Denki se fa den man de be abaa liba. Bika ná suwen den suwen abaa. Fa den abaa liba. Den tyai wi gwe, go kibii. Den go kibii wi, somen wan fu den lasi den libi. Den geebi u á e fende. A leti enke fa feti feti a binnenland, binnenlandse oorlog. Somen geebi u á o fende. Somen aga di kii den u á o fende. A soseefi tu, somen wan fu den di lowe gwe, u ná o fende den. U ná o fende. Kande tide bulldozer e waka a den geebi tapu, u á sabi. A doti fu u á seeka ete. Ne wan regering kon a mevrouw ya, di kai den busikondee sama kon fu taki na ala steun u mu gi en. Ma na te i luku, da na uman sama e moo reageer negatief tapu wan uman sama. Uman sama feyanti na uman sama seefi. Uman sama, ná taa sama o feyanti. Uman sama feyanti na uman sama seefi. Ma u be mu opo, da u sabi a peesi di u abi enke uman sama. A u e meke, a u e tyai sani, a u e meke, wasi faya wataa, a u e gi bobi. Ala wi di de ya, na wan uman bobi u diingi. Ná kaw bobi u diingi. Daarom meke nownow, den kaw meliki di u e waka e gi den pikin, wasi fa den, da te a pikin e denki enke kaw, da yu o fon en, ma yu e banda a pikin e gi a kaw meliki. Kaw ná be bun meliki fu gi sama. Banda a pikin e gi kaw meliki. Den sama fu u á be gwenti u anga kaw meliki. Ma luku pe u de. Uman sama, u teke u posisi. A feyanti fu wan uman sama na wan uman sama seefi. Di u fu u be lowe, uman sama pee bigi rol. Di u fii, uman sama pee bigi rol, gaan rol. Uman sama, u opo da u teke u peesi. Ma wi enke busikondee sama, Saamaka go miti ala den liba liba. U mu opo da u sabi useefi. U mu opo da u abi lesipeki gi useefi. U mu opo da u denki useefi na a wan. Saamaka, Kwinti, ala sani á de moo. Daarom meke di a frow be taki a sani, mi opo. Mi begi den Saamaka. A begi de. Kande a ná ipi, ma a begi de, kande puu dede. Leti enke fa di Brunswijk go suku en leti. Bagu wan dasi á gi en leti. San a taigi mi, taigi u nomo taki u kan akisi en. Binnenlandse oorlog bigin. Luku pe a tyai u go. Luku pe a tyai u go. Ma kande fu den be gi en leti, di a be go suku en leti, kande a sani ya no be de. Didibii nái du wooko. A sama ai suku. Mi be taigi u kaba taki dede ná abi furu pikin. Dyalusu anga wisi. A den tu pikin dati dede meke. Te na a man toli, ná taa sama toli, a mi Robi Amain Dadu toli. Daarom meke te den e taki mofu gwaa, fu na yu á tyabi tyabi fa den e taki en. A sani de na mi gaanda taki. Ná taa sama meke a taki de. Da i opo en. Na da i opo en taki. Disi na mi taki. Go ondersuku en. Dede abi tu pikin. Dyalusu anga wisi. Te a sama e dyalusu anga yu, a o kii yu. Te a sama e dyalusu anga yu, a o kii yu. Ma te a sama á lobi yu, a ná o kii yu. Te a sama á lobi yu, te a á si i, a nái span, yu á go neen. Ma te a sama e dyalusu anga yu, awansi yu á de ape, solanga ai yee i nen, a ná o kii yu. En te a wisi yu kii, da dede kon, da a nyan. Dati na mi taki. Meke u luku fa u e tyai useefi. Meke u luku te u e go na Albina. U luku moi wan anga tu ain. Wan fu den ain, sama dede gi wi, sama teke dede gi wi, a den nyan u e nyan. Pokigoon teke dede gi wi. Ala benenan teke dede gi wi. Ma te i luku a monumenti de tu, luku en taki noiti moo san pasa a busikondee mu pasa moo. Da i daai go. Da te i go a fesi, baka kampementi de, da i luku di fu den suudati. Taki noiti moo a mu pasa. Bika burgeroorlog. Ná taa kondee anga taa kondee e feti, na moo ogii wan. Na baala anga sisa. Na baala anga baala e feti. Meke u denki a sani ya. Taki san pasa, pasa. Ma te u e nyan, a nyan kon. Meke u nyan. Sama. Bika mi á be de ape, ma mi bali. Mi á be de ape, ma mi tei bee. Bika mi be bali. Di a nowtu be de. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en. A sem yuu ya, sem dei ya, u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.